محمد خان، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ آن کنا تعلق ءِ۔ چونکہ دا ننا زراعت نا اسٹال ءِ، داٹی کرے مختلف قسم ئنا زمیندار آتے کہ بروشرز ارے کہ ہرا زمیندار آک خواننگ لکھنگ چارہ تو اوفتے کہ زراعت نا کنڈ آ ہر سہ ماہی کرے اسہ زراعت بلوچستان نا پن آ اسہ انت اس چھاپنگک تو نن تمام ننا کرے ہرا سہ ماہی مریک۔ تو ننا ہرا کہ داڑے پبلیکیشن سیکٹر ارے، او باقاعدہ زمیندار آتے دافتے ڈسٹریبیوٹ کیک تو زمیندار آک دانا مدد اٹ ہم تینا ایگریکلچر ءِ ماڈرن کننگ کے اور بہتر سے بہتر کننگ کے دانا ہم استفادہ کیرہ۔ جی، فری ٹی او، دا فری ٹی او، سر۔ فری ٹی او۔ جی، بالکل۔ جی ہو، سر۔ دا کل، سر، دا کل داٹی فروٹ آتا، کراپس آتا، کل ئنا بارٹ، بیماری تا بارٹ، اوفتے خلنگ نا، ردیفنگ نا، دیر تننگ نا، کل ئنا طریقہ کار دافتے ٹی بریک۔ تو دا ننا اسہ سہ ماہی اسہ انت ئس ارے۔ اوکان علاوہ، جی، اوکان علاوہ دا کہ ارے، ہرا کہ ارے سر ننا دا چارٹس آک اریر کہ دافتے ٹی کرے سیڈ ریٹ آک او، ہرا ٹائم آ کہ ارے ہرا فصل ئے دسوئی ءِ، اودے اخس دیر تروئی ءِ، ہرا ٹائم آ اودے کہ ارے شاغوئی ءِ، ہرا ٹائم آ اودے ہارویسٹ کروئی ءِ۔ تو دا ہم او اسہ، جی سر، دادے ہم نی دننگ کیسہ۔ جی۔ مرے پدا، پدا سر نمے تین۔ ٹھیک ہے سر، ٹھیک سر۔ اور ایکان علاوہ داڑے سر سیڈ ئنا مختلف ورائٹیک تخوکو، ہراٹی کرے نن سا، جو اور خولم نا مرے، مکئی نا مرے، مرچ ئنا مرے، اور کہ ارے مختلف دال آتا مرے، ٹھیک ہے نا؟ تو کل آن بھلا ای نمے دا پاو کہ ہرا وخت آ نن کانہ، ہرا وخت آ کہ اسہ بج ئس ہلینہ، بج ئنا بھاز بھلو رول ئسے ننا زمیندار نا انکم ئے بڑھائفنگ کے۔ تو اودے ہرا وخت آ نن ہلینگ ان کہ کانہ تو اوٹی کرے بج ئے، اسٹ تو دادے کہ اونا جرمینیشن ریٹ کہ اونا، اگر نن اسہ ایکڑ ئسے ٹی دسین تہ تو 8 پرسنٹ او رودے ٹرکے۔ اسٹ تو دادے تہ ہروئی ءِ، ایکان علاوہ اودے ہروئی ءِ کہ اوٹی پین انت ئنا بوچ ئنا دا ءِ بج اف تہ، صاف ءِ۔ اچھا، مسٹمیکو اونا پیداوار۔ ٹھیک ہے، چونکہ عام ننا زمیندار دا گڑا ءِ تپک تو ہرا کہ ارے ننا سیڈ سرٹیفکیشن اسہ ڈپارٹمنٹ ئس ارے، باقاعدہ او کہ ارے دا سیڈ والا ہرا کہ سیڈ پروڈیوس کیرہ فارمر آک یا کمپنیک، تو اوفتا باقاعدہ او سیڈ ئے ٹیسٹ کیک، ایکا پد فردر اودے کرے سیڈ سرٹیفکیشن ایتک، پدا ہرا وخت او پیک کرے تہ پیکنگ نا دوران ہم اسہ کارڈ ئس اودے ایتک۔ او کارڈ ہم اونا رہی آ باقاعدہ اودے دادے پیچ کیرہ تو زمیندار او کارڈ ئے ہُرک، واقعی سیڈ سرٹیفکیشن ڈپارٹمنٹ نا کنڈ آن تننگانے، آیا دانا جرمینیشن ریٹ اونا زی آ لکھوکے، ہرا ڈیٹ آ کہ ارے دا انتے غلہ ئے کشانو، اور دانا پیورٹی اخس ءِ، جرمینیشن ریٹ تا اخس ءِ، اور پر ایکڑ دانا پیداوار اخس ءِ۔ تو ہرا وخت آ ننا زمیندار کائے تو کل آن بہتر دادے کہ ہمو دکان آن سیڈ، سرٹیفائیڈ سیڈ کرے ہلے۔ ایکان علاوہ اور دکان آن کہ ارے باقاعدہ او تین تو رسید اس ہلے کہ پگہ مننگ کے کہ دا دکان نا تہٹی اگر او تو دو نمبری کننگانے، دا پیکنگ ءِ پیشن نا ہلکنے، لیکن تہٹی کرے بج دو نمبر دو نمبرو یا پیورو بج افس تو ہرا وخت آ اونا فصل نقصان مس تو ننا ڈپارٹمنٹ آ برے، باقاعدہ اسہ ایکٹ اس ارے۔ او ایکٹ نا تحت نن کہ ارے او دکاندار نا خلاف کیس کینہ اور باقاعدہ او زمیندار نا اخس کہ خرچہ مسنے اونا خرچہ ایتیرہ۔ لیکن بدقسمتی دادے کہ ننا زمیندار ہرا دکاندار آن پیسٹی سائیڈ اس ہلیک یا سیڈ اس ہلیک، او باقاعدہ رسید ہلپک۔ تو ہرا وخت آ دکان آ کائک او ذمہ ئے ہرفپک۔ ٹھیک، تو داٹی کل آن بہتر دادے کہ نن ہرا وخت آ کان تو کوشش کین کہ اسٹ تو بیج، معیاری او بیج ہرا کہ ڈپارٹمنٹ نا کنڈ آن سرٹیفائیڈ او، ہمو بیج آتے ہلین تاکہ ننا پیداوار اور ننا خرچ کرے۔ یعنی دا بج ئنا بھاز بھلو رول اسے۔ بھلو رول۔ اگر بج اس صحت مندو افک، افک۔ داسہ زمیندار دیک خلیک تہ، ولا دیر ایتک، لنگار کیک، یوریا چٹک، کل تہ پوکو مفتو۔ پوک، مفتو، مفتو، مفتو۔ تو دا بھاز خیال کروئی تہ۔ بھاز خیال نا بہترین، اسٹ دادے کل آن بہترین نا سلیکشن سیڈ ئنا کل آن بہتر من۔ گڈ، گڈ۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ جی۔ ٹھیک ہے سر، بھاز منت وار مونی۔ جوڑ، ٹھیک ٹھاک۔ زکریا اٹ۔ خیریت۔ ویل اس۔ جی ہو۔ ٹھیک ٹھاک جوڑ۔ انت ایسونس؟ ہاں؟ پیکنگ میٹیریل ہے۔ اچھا، پیکنگ میٹیریل ہے۔ جی ہو۔ جی۔ دانا بارہ ٹی کر، دا اخس آٹو امرو، دا انت کاریم ایترہ؟ سر، دارے دا ٹوپی جالی سکہ تے۔ او۔ دا پیما دا شاعر دا زی آ ٹوپی تے خلیرہ۔ جی۔ دا رائے کہ مطلب خراب مفس، اندے کہ دا کون کون تے حوالہ دا خراب مفس۔ دارے کشتی ءِ۔ اٹ مطلب ہرا پیما بھی شائنگ کیسہ تا، غلہ بھی شائنگ کیسہ تا۔ ہاں۔ جی ہو۔ پین؟ دارے 10 کلو والا نت شائنگ کیسہ، ہر سسٹم شائنگ کیسہ تا، جی۔ دان تو؟ دارے سامان کی، راشن کی ضرورت ءِ، مطلب برنج مرنج شائسہ تا، پین ضروری سامان ءِ تو شائنگ کیسہ، مطلب پیک کیسہ، شولم پسو گڑا غا۔ جی۔ نما دکان اسے؟ جی ہو، ننا دکان اسے، گولڈن باردانہ، شیف ئنا ڈاٹی۔ صحیح، ٹھیک۔ دکان نا ایڈریس ئے پار تاکہ کس برے۔ جو کارڈ تینا سر۔ ہاں، نہ، ہیت کر، ولا بنک تو سنیا ولا برے۔ ویڈیو مننگ ءِ، ہیت کر۔ مننگ ءِ، ہیت کر۔ اچھا۔ او گولڈن دا الحبیب بینک ارے نا، شیف ئنا ارے، اوڑتو مون پہ نا گولڈن والا، او ننا دکان جو ایڈریس تا۔ اچھا، فرض کر دا گڑا تے آمو دکان سے بندغ غلی نی ہلیت آن رہ آ ہمیرے گڑا۔ نن اوڑتو باز رعایت کین سر۔ رعایت کی؟ جی ہو، بالکل رعایت کین تو۔ اچھا۔ مارکیٹ ٹی اٹا ٹی نمٹا۔ ہاں۔ یہ مارکیٹ 50 آ ٹی، نن 40 آ بھی تین رہتا۔ جی ہو، 40 آ بھی رعایت باز۔ اتنا بھی گنجائش ہے ان میں؟ جی، بس ہمو 38، 35 ہمو گنجائش ہے۔ مطلب دادے 30 اس کا جی، 30 کا تمپک ننے، 35 تمیک تا۔ چلو، واللہ ٹھیک۔ جی۔ تھینک یو، ایسے۔ مہربانی۔